Teinū degga pannu skulptūris, en Marjai degga skulptūris. Baltiskas Peraīninsnas Deinā. Šandēinan ast sillinas 22 deinā. Mes stan birbinimai, dirēimai en Marjan, en stan kāigi swintan pannu degga. Sta ast undas Rāmala, undas en Marjai, undas Rāmala en Marjai. Mes mazimai etwērtun tennan.